Хәылбзиақәа, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа. Аефир аҟны иҟоуп аҭҵаарадырратә жәабжьқәа ирызку адырраҭара «Академиа». Уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥсуа ҵарауаҩ ду Шоҭа Салаҟаиа 85 шықәса ихыҵит. Аиубилиар иҿцәажәара. Аинновациақәа рыцхырааразы Урыстәылатәи афонд имҩаԥнаго аԥсуа инноваторцәа рхы аладырхәыр рылшоит. Аԥшаарақәа ираамҭоуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа рыҟны еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аԥшаарақәа мҩаԥысуеит. 85 шықәса ихыҵит афольклортә ҭҵаараҟны зџьабаа акыр ирацәоу, хәы змаӡам аусумҭақәа иравтору Шоҭа Салаҟаиа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа аиубилиар идныҳәало иазгәеиҭеит академиа аппарат аиҿкаараҿы, уи апрезидиум ашьақәгылареи аԥҟаԥҵа аԥҵараҿы Шоҭа Салаҟаиа илагала акыр ишырацәоу. Ҽнак мцацзар ҟалап Шоҭа Хьычиԥа Салаҟаиа ашәҟәык ааимыртыкәа. Аҵарауаҩ иахьагьы иаамҭа маҷӡакгьы аԥсшьара иазикуам. Аҩны, иусуратә уадаҟны аамҭа рацәаны ихигоит. Шоҭа Салаҟаиа иҭҵаарадырратә диапазон ҭбаауп. Аԥсуаҭҵаараҟны иара инаукатә интересқәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рымоуп: афольклор, еиҳарак аепикатә жанрқәа, алитература аҭоурых, алитературатә критика уҳәа. Исҭахыз зегь, иаҭахыз зегь ҟасҵеит ҳәа схахьгьы сзаагом, избанзар уи нҵәара ақәӡам, аҟаҵатәы рацәаӡоуп аҭҵаарадырраҿы. Уи зегьы ахьӡара уадаҩуп, аха сгәаныла ихадароу сызҿыз, урҭгьы исылшаз ахәыҷы хәарҭак алоушәа сгәы иабоит. Ааигәа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҟны имҩаԥысыз аилатәараҟны уи апрезидент Зураб Џьапуа Шоҭа Хьычиԥа идиныҳәалеит 85 шықәса ихыҵра. Иара иқәгылараҟны инаҵшьны иазгәеиҭеит Шоҭа Салаҟаиа аԥсуа фольклор аҭҵааразы иҟаиҵаз раԥхьатәи ашьаҿа шынасыԥхаз аԥсуа ҭҵаарадырразы. Шота Хичевич Салакая — один из наиболее ярких представителей абхазской гуманитарной науки, признанный авторитет в современном нартоведении и кавказоведении. Шота Салакая — разносторонне одарённый человек и учёный, сочетающий талант фольклориста, литературоведа и литературного критика, реализующий свои дарования на богатой почве родной абхазской культуры. 20-тәи ашәышықәса аҽеиҩшамҭаз апрофессионалтә зыҟаҵара зманы иааиҵагылаз аҵарауаа дыруаӡәкуп Шоҭа Салаҟаиа. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, «Ахьӡ-аԥша» аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу аҵарауаҩ диит ииуль 10, 1933 шықәсазы Очамчыра араион Ҭхьына ақыҭан. Ашкол даналга дҭалоит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә педагогикатә ҵараиурҭа. Анаҩс далгоит апедагогикатә институт. Иқәыԥшра аамҭазгьы еицгәарҭахьан Салаҟаиа аҭҵаарадырратә баҩхатәра шилаз. Дкьыԥхьуан еиуеиԥшым аҭыжьымҭақәа рыҟны. 1965 шықәсазын Шоҭа Салаҟаиа ихьчоит акандидаттә диссертациа аԥсуа ҭоурыхтә фырхаҵаратә епос атемала. 1999 шықәсазы Горки ихьӡ зху Адунеизегьтәи алитературатә институт аҟны — адоктортә. Иазгәаҭатәуп Шоҭа Хьычиԥа 1959 шықәса раахыс Аԥсуаҭҵааратә институт аҿы аус шиуа. 11 шықәса аинститут аҵарауаҩ маӡаныҟәгаҩыс дыҟан. Академик, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа литература акафедра апрофессор, иара Аԥсны анҭыҵгьы алекциақәа дрыԥхьон, иаҳҳәозар, Горки ихьӡ зху алитературатә институт аҟны. Иахьа Шоҭа Салаҟаиа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум далахәылоуп. Аҭҵаарадырраҟны зҽалызкаауа рзы 2005 шықәса рзы иаԥҵаз Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа анашьаразы акомиссиа ахантәаҩра азиуеит. Аизараҿы Аԥсуаҭҵааратә институт адиректор Арда Ашәба иқәгылараҟны иҳәеит аҵарауаҩ ду изку анаукатә практикатә конференциа амҩаԥгаразы аҽазыҟаҵара ишаҿу. Хықәкыс ишьҭаҳхит Аԥсуаҭҵааратә институт аҿы жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа, иара иҩызцәа, иара, иаҳҳәап, иааӡамҭацәа ҳҳәар иҟалоит, Аԥсуа университет аҿы акәымкәа, Нхыҵ Кавказ, иара иабжьгарақәа рыла академикцәахаз, убырҭ ааԥхьара рыҭаны, уи иадагьы, Зураб Џьоҭ-иԥа ишиҳәаз еиԥш, итомқәа хԥаны ҭыжьра азыҳәа иқәгылоу анагӡара, уи иадагьы, иҵегьы, аконференциа аныҟало, убысҟан ишәҳарбартә даҽа шәҟәыкгьы цәырҵып. Шоҭа Салаҟаиа Аԥсны аҭҵаарадырраҟны илагала шырацәоу шьақәзырӷәӷәо акәны иҟоуп иара инапы иҵыҵхьоу ахыԥхьаӡара рацәала аҭҵаарадырратә шәҟәқәа, насгьы ианаршьахьоу аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Иара убас аҵарауаҩ 85 шықәса ихыҵра инаҷыданы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахьӡала апремиа ианашьан Шоҭа Салаҟаиа. Минуҭқәак рнаҩс ишәыдаагалоит Шоҭа Салаҟаиа иҿцәажәара. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ирыланаҳәоит 2018-тәи 19-тәи аҵарашықәс азы аспирантурахь адкылара шымҩаԥысуа еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла. Еиҳау аинформациа шәоур шәылшоит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аофициалтә саит аҟны. Нанҳәамза 1 инаркны Урыстәыла аинновациақәа рыцхырааразы афонд асаит аҟны иаартуп ашәҟәҭагалара. Апрограмма «Умник 2018» аҳәаақәа ирҭагӡаны аицлабра рхаладырхәыр рылшоит аԥсуа инноваторцәагьы. Ашәҟәқәа рыдыркылоит цәыббрамза 25-нӡа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Урыстәыла афундаменталтә ҭҵаарақәеи еицымҩаԥыргоит аҭҵаарадырратә еицлабра. Ашәҟәқәа рыдыркылоит нанҳәамза 1 инаркны цәыббрамза 30-нӡа. Апроектқәа рынагӡара ҩышықәса ҿҳәарас иамоуп. Уи амҩаԥгашьа аформеи аусумҭақәа ахьрыдыркыло аелектронтә адрес уҳәа инарҭбаау аинформациа шәоур шәылшоит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аофициалтә саит аҟны. Уажәы ишәыдаагалоит ааигәа 85 шықәса зхыҵыз аҵарауаҩ, академик Шоҭа Салаҟаиа иҿцәажәара. 85 шықәса цеит шьҭа, сынадыжьуеит. Аҵарауаҩ имҩаҿы аетап хадақәа, акандидатра, адокторра, зҳәаз еиԥш, сырхысит. Ну, уажә аиаша сҳәап, сгәы зҭам ҳәа сҳәаргьы иашахом, аха исҭахыз зегь, иаҭахыз зегь ҟасҵеит ҳәа схахьгьы сзаагом, избанзар уи нҵәара ақәӡам, аҟаҵатәы рацәаӡоуп аҭҵаарадырраҿы. Уи зегьы ахьӡара уадаҩуп, аха сгәаныла ихадароу сызҿыз, усгьы исылшаз ахәыҷы хәарҭак алоушәа сгәы иабоит. Алитературагьы, егьи аҟазарагь зегьы, урҭ зегьы рҿы хәыҷ-хәыҷқәак исылшақәаз ыҟазаргьы, еиҳа ҷыдала сара иаҳа хықәкылагьы сызҿыз, иаҳагьы сгәы иаанагоит, хәыҷык лшарақәак ыҟазар иаҳа иҟоуп ҳәа иахьысыԥхьаӡо, аԥсуа фольклор аҭҵаараҿоуп, ҷыдалагьы афырхаҵаратә епос, Нарҭаа репос, Абрыскьыл изку аҳәамҭа, Нарҭаа репос, абарҭ рыҭҵаараҿы убри сџьабаа убра хәыҷык иаҳа иҟоуп, иалҵшәақәагьы маҷк ыҟазар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Арҿиаҩы дарбанзаалакгьы, сара ус сгәы иаанагоит, егьырҭ зегьы шыҟоу сыздырам, аха иԥсы ҭанаҵы, иҟасҵаз азхоуп, уажәшьҭа сыԥсы сшьап ҳәа ҳәашьа имаӡам. Избанзар еснагь акы даргәамҵуеит, акы дҭыхуп, акы дазхәыцуеит, акы ихәоит. Акы иҟоуп, убарҭ иахь, уи, урҭ зегьы илшаны ҟалашьа амаӡам, аха иулшонаҵы, уԥсы ҭанаҵы, уахь уеихалароуп, убри уҟәыҵшьа амаӡам. Аидеалтә ԥсҭазаара саиԥысҵеит ҳәа уасҳәарыз сгәаныла, сырҿиаратә усурагьы, сҭаацәаратә ԥсҭазаарагьы сгәы азҭаны сыҟоуп, избанзар ҳа ҳҭаацәара аԥшәмаԥҳәыс бызшәадырра арҿиара даҿын, абри ҭҵаарадырратә усура лнапы алакын. Егьи ҳаҷкәын иакәзар, Сослан, уигьы аԥсуа, Аԥсны аҭоурых, аԥсуа ҭоурых инапы алеикит. Хадаратәла са сыԥсҭазаара иаҳарак, сусурагь, сыԥшаарагьы, иаҳарак аамҭагьы иаҳа изқәысҵаз Нарҭаа репос ауп. Нарҭаа репос, ишдыру еиԥш, аԥсуаа рымацара иртәӡам. Кавказ иқәынхо ашьхарыуа жәларқәа гәыԥҩык иртәуп. Убри аҟынтәи араҟа еимак-еиҿактәу азҵаарақәа рацәоуп. Убыс иҟалеит, Нарҭаа репос абри аԥсуааи адыгааи ауаԥсааи роуп иаҳа инарҭбааны измоу. Убарҭ рахьынтәи зегь раԥхьа аҭҵаара ауаԥсаа алагеит 19-тәи ашәышықәса азыҳәан. Убри аҟынтәи аепос Нарҭаа ртәы ауаԥсаа иртәуп ҳәоуп анаукаҿ ишрыдыркылаз аԥхьа. Сыхәҭаалазар ҳәа сгәы иаанагоит. Ауаԥсаа ирауп иаҳа ижәытәу ацәаҩақәа, ауаԥс ацәаҩақәа ахьаныԥшуа аԥсуаа рҿоуп ҳәа убыс ирыдыркылт. Иахьатәи аамҭа азыҳәан уажә са ҳаԥсуа институт аҿы ушьҭа ԥыҭк ҵуеит, ушьҭа ахыркәшарахьгьы ҳнеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаҿуп аԥсуа фольклор зегьы, ажанрқәа зегьы неидкыланы, сериакны, 12 томк, ҳәаанырцә иҟоу аԥсуаа рҿиамҭақәагьы налаҵаны. Убри аҟынтәи фтомк ҭыҵхьеит. Убри апроект ҟазҵазгьы, редакциа хада, редактор хадас иамоугьы, Авторск коллектив еиҿызкаазгьы са сакәын, са исыдын убысҟан, ус иҟалеит. Иаҳа аинтерес рыцәмаҷхошәа избоит аҿар анаукахь, аҭҵаарадыррахь. Убри ҟамлароуп. Иарбанзаалак, уи сара афольклори алитературеи рымацара рыдагьы аус рыдызулацәом, аҭоурыхума, етнографиоума, егьиума, хәыҷык иҵегь уи 50-тәи, 60-тәи ашықәсқәа рзы ишыҟаз еиԥш, хәыҷык ишьҭыҵроуп аинтерес анаукахь, аҭҵаарадыррахь. Агәыгәҭажьра, ахырҩа азура зынӡас иҟалаӡом. Аҳәынҭқарра, аԥсуа ҳәынҭқарра, анцәа имчала, ажәлар рымчала, еибашьрала абриаҟара шьа каҭәаны иааргаз, ишахәҭоу иҿиарц, иӷәӷәахарц ҳҭахызар, наукала иҵаҵырӷәтәуп, аҵаҵӷәы амазароуп. Уи ҟазҵо аҵарауаа роуп. Аԥхын аҭҵаарадырратә ԥшаарақәа ираамҭоуп. Убри инаҷыданы, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа реиҳарак адәынтәи аԥшаарақәа мҩаԥыргоит. Абызшәа, афольклор, аетнографиа, археологиа, абиоспелеологиа уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аԥшаарақәа мҩаԥысуеит. Урҭ рахьтә иҟоуп ихыркәшақәоугьы. Аԥсны еицырдыруа аҵарауаа дуқәа рыҭҵааратә усумҭақәа раӷьырак шьаҭас ирымоуп адәынтәи аԥшаарақәа. Иахьатәи аҵарауаагьы ишьҭырхуа атемақәа рхарҭәааразы, ишахәҭоу рынагӡаразы аекспедициақәа рымҩаԥгара хра злоу акакәны ирыԥхьаӡоит. Аҭҵаарадырратә ԥшаарақәа, даҽакала иҳәозар, адәынтәи аҭҵаарақәа, аԥшаарақәа, аекспедициақәа рҵакы, са сшахәаԥшуала, абри аҭҵаарадырра зегьы иааидкыланы, ихадоу шьаҭас иамоуп, ихадоу шьаҭас иамоуп. Абри аҩны зықәгылоу ашьаҟақәа реиԥш, ауасхырқәа реиԥш, ауасхырқәа зынӡаск ирхадоу акы акәны иҟоуп. Ҳаинститутқәа, иахьа ҳакадемиа иалоу аинститутқәа реиҳарак, уимоу рызегьы сҳәар ҟалоит, аекспедициатә ԥшаарақәа рылоуп рхы шыркыз, ишалагаз. Ари Абӷархықә ақыҭа анхаҩы Едуард Гәынба иоуп. Иара джәабжьҳәаҩуп, дцәажәаҩуп. Аԥсуа ҭҵааратә институт имҩаԥнаго аҭҵаарадырратә експедициа иалагӡаны иара иҿцәажәоит. Аԥсуа зегь реиҳа иахьымӡӷу, ауаа дшырбо, егьа ихаразаргьы иԥҟара, аҟамчы ахҟьара, алаба лаисра. Иакәым ажәа иҳәазаргьы, мамоу, иухьи, уброуп, кшар ҟамло, уи ауаҩшьра ахылҵуа. Уи ауаҩшьра ахылҵуа. Уи иахьагьы. Абызшәа, аетнографиа, афольклор аҟәшақәа сынтәа аинформациа еизыргон Аҷандареи Абӷархықә ақыҭақәа рҿы. Иазгәаҭатәуп арҭ аԥшаарақәа ишрылахәу аҵарауаа қәыԥшцәа, аспирантцәа. Аекспедициа напхгара азылуеит Аԥсуа ҭҵааратә институт афольклор аҟәша анапхгаҩы Цира Габниаԥҳа. Шәара ижәдыруеит, аԥсуа традициатә культураҿы даараӡа акраҵанакуа иҟоуп Адыдрыԥшь-ныха. Аҷандара ақыҭа зегьы ишырҳәо еиԥш, зылаԥха ҳаура ҳәа, ахьӡҵәҟьагьы иахьа уажәраанӡа ирҳәаӡом, убранӡа агәра харҵоит. Ақыҭақәа, араионқәа рҿы зегь рыла зыпату ыҟоу, зыҳаҭыр ыҟоу, зжәытә, зҿатә зегьы убри ала ҳалагап ҳәа, убыс Дыдрыԥшь алԥха ҳаманы ҳәа убыс иҳаӡбеит. Абӷархықә задаҳкылазгьы дара территориалагьы еизааигәоуп. Насгьы аҭоурых аганахьалагьы ара археологиатә аԥшаарақәа рацәаны ицоит, аҭоурыхгьы рацәаӡаны иҟоуп, насгьы еиҳагьы иманшәалоуп, еизааигәоуп, абас ала ҳалагеит. Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор Арда Ашәба иажәақәа рыла, уахьазыԥшӡам ицәырҵуеит аҭҵаарадырраҿы иухәаша, ианҵатәу аматериал бзиа. Насгьы иҿыцу алафтә жанрқәа уԥылоит, аибашьра аамҭази уи ашьҭахьи аҿиара зауз. Зегь реиҳа иалкаатәуп ақыҭақәа рҟны зажәаҳәара цқьоу, иҟәышу ауаа хатәрақәа ахьыҟоу. Урҭ рдырра ҳмилаҭ адоуҳатә культура иаҭынхоуп. Аԥсуаҭҵаара институт есқьынагьы имҩаԥнагон афольклор-етнографиатә, абызшәатә експедициақәа ҳаԥсуа қыҭақәа рҟны. Ибзиаӡаны иаҳдыруа хҭысуп, Аџьынџьтәылатә еибашьра аныҟала иҭымҵыцыз ҳҵарауаа дуқәа Бӷажәба, Инал-иԥа, Шьынқәба, Зыхәба, Аншба, Салаҟаиа уҳәа русумҭақәа еидкыланы аҭыжьраз ишьҭаз, акьыԥхь абаанӡа иблит ҳаԥсуаҭҵаара институт, убраҟа иалаблит есышықәса еизыргоз хәы змам аматериалқәа. Аибашьра ашьҭахь Владислав Григори-иԥа Арӡынба дахагылан аԥсуа институт, убысҟан ихацыркит дырҩегьых аиҭашьақәргылара, аԥсуа қыҭақәа рахь ицаны анҵарақәа. Убри гәыгәҭамыжькәа иҟан, аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳәа шықәсык-ҩышықәса иаҳцәыбжьахьан, аха сынтәа иаԥшьаҳгеит аԥсуа қыҭақәа, есқьынагьы иаҳзынҵаӡом азыҳәа, мызкы ахы аҵыхәа аҵарауаа цаны, аҿар аспирантура иҭалаз, аспирантура иҭалар зҭаху абас еиԥш ианырҵоит. Еилкаауп еиԥш зеиԥшу аҭҵаарадырратә ныҟәарақәа рымҩаԥгаразы ахарџь шаҭаху. Академиа иаҵанакуа аинститутқәа зегьы рзы уи азҵаара ихадоу акакәны иҟоуп. Иара убас еиҵазырхогьы. Шықәсыкгьы ыҟам, иаҳҳәап, иныбжьаҳажьуа даҽа зҵаароуп афинансқәа рзымхара. Ара даараӡа, ишԥауасҳәари, аԥара шьара иаго рацәаны иҟоуп. Аҟынтәи уи ҳанеиҵанархо маҷӡам. Аха уигьы хәыҷ-хәыҷы, шьаҿа-шьаҿа, хымԥада ииааитәуп. Аԥсуаа аныҳәарақәа маҷымкәа ирымоуп, урҭ рымҩаԥгашьақәагьы еиԥшым. Зегь еицаҳдыруа цуныҳәам Аираа рныҳәара. Иҷыдоу қьабзуп. Нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр аҭҵаарадырратә план инақәыршәаны уи аныҳәара ҳалахәын, лабҿабагьы иаҳбеит амҩаԥгашьа. Ацентр аиҳабы, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа ианиҵеит ашьтәашьыра зыхҟьази уи амҩаԥгашьатә ҵасқәеи. Абри ҳазну нас, август азы амш цәгьа ӷәӷәа бааԥс ҟалазаап. Ланшьцәа рышҟа дыҟаны дызцоз ҳаҳәшьа хәыҷы, нас адыд-мацәыс лысын, аҵла дхыннаҵит. Аиҳабацәа рҟынгьы инеин егьин, аха уаҳа дрынамҭеит. Нас ишахәҭаз ала убасҟан асыс шьны егьин, анцәа иҳәан егьин, нас амшгьы ихкказар ҟалап. Убри анахыс абри аҭыԥ аҿы Аираа рынцәахәы, абра Аираа рныҳәарҭаны аброуп, Аибак дахьыҟазаалак Аԥсны ахала аҵыхәала, рызегь рҽаладырхәоит. Ари даара алышәа акала иалоуп. Ааи. Ара акрыфаны ауаҩԥсы акәац иџьыба илҭаҵаны инхеит ҳәа иҟоу дцар ҟалаӡом. Ара ижәны иаацәҳаз. Уи иқәшәон. Ара ҳаԥхьаҟа иахьаҵәҟьа иқәшәон. Аишәа имаз. Наи, наи. Дышҭаацәоу. Аиба инцәахәы, иахьа абра агәаҵәа уҳарбоит. Абзиараз уаҳхылаԥш. Зегь рыла ҳманшәаланы умш аҟарҭызоу, ухьышьыргәыҵа сакәыхшоуп. Ҳныхақәа рымчала, аԥааимбар рымчала, Аԥсны абзиара ҟало, абзиарақәа ҳарҭала шаҟарҭызоу, ухьышьыргәыҵа сакәыхшоуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа агуманитартә, асоциалтә-уаажәларратә ҭҵаарадыррақәа рыҟәша анапхгаҩы академик Олег Бӷажәба аҭҵаарадырратә ԥшаарақәа рымҩаԥгаразы афинанстә лшарақәа еиҳахар, еиҳау алҵшәақәа ҳауеит ҳәа иԥхьаӡоит. Насгьы иазгәеиҭеит археологиа аганахьала ахатәы експедициақәа шҳамам. Зегьы Урыстәылатәи аҵарауааи ҳара ҳтәқәеи еизеиԥшны имҩаԥыргоит. Все археологи находятся в экспедициях. Но экспедиции, они в основном совместные, с москвичами и с ленинградцами. Археолог попадает в капкан. Он не может выйти на поле, пока ему не дадут деньги. А казначейство не дает денег до тех пор, пока они не отчитаются о первых работах. Так им не на чем закупать пропитание, если они работают где-то в горах. Ну, на бензин тоже. Ну, еще на многое чего. Да, и рабочих оплачивать, чтобы получить первые результаты. И вот получаются такие трудности, какой-то замкнутый круг. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа афизика-математикатәи атехникатәи аҭҵаарадыррақәа рыҟәша иаҵанакуеит Аҟәатәи афизика-техникатәи аекологиеи ринститутқәа. Уи аҟәшаҟынгьы иҟоуп афинанстә уадаҩрақәа. Академик-маӡаныҟәгаҩ Енварбеи Егба иажәақәа рыла, аҿарацәа аҭҵаарадырра радыԥхьаларазы ибзианы аус ауан аҳәынҭқарра напхгара иабзоураны иаԥшьгаз агранттә система, аха ҳазну ашықәс азы уи аанкылоуп. К сожалению, у нас нет специальных средств институтам. Академии наук не выделяется никаких средств на проведение экспедиционных работ. Например, транспортные расходы, расходы на командировочные, какие-то экспедиционные расходы. Уже давным-давно из бюджета не выделяется никаких средств. Но мы вышли из этого положения таким образом, что ввели грантовую систему финансирования научных исследований, чтобы заинтересовать молодежь, привлечь их, а в том числе и к экспедиционным работам. И там, в этих грантах, в течение вот 16-17-го года выполнялись эти экспедиционные работы все. Но в 18-м году финансирование грантов было прекращено. Аекологиа аинститут аҭҵаарадырратә лшара бзиақәа амоуп, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусурақәа цоит. Шықәсык иалагӡаны аинститут имҩаԥнагоит 20 експедициа инарзынаԥшуа. Иазгәаҭатәуп ирԥыхьашәо аматериалқәа анаҩсра аҭҵааразы Аԥсны анҭыҵ, иаҳҳәозар, Америкатәи алабораториақәа рҟынӡа ианынаӡогьы ыҟоуп. На прошлой неделе мы завершили две экспедиции. Одна экспедиция была совместно с Казанским государственным университетом, кафедрой природообустройства и экологии. Это была гидробиологическая экспедиция, она была посвящена исследованию водоемов с очень узким направлением задач. Возможность использования водоемов Абхазии для рыбохозяйственных задач. Карстовые процессы в Абхазии, они одни из самых богатых в мире. И Абхазия по праву считается, значит, карстовой меккой мира, потому что здесь сосредоточены все известные проявления и формы карста, известные в мире, вместе с тремя самыми глубочайшими пещерами мира. И таким образом интерес исследователей к этому вопросу очень большой. Сегодня начинается новая экспедиция. Это биоспелеологическая экспедиция. Биоспелеология — это наука, которая занимается изучением животных, обитающих в пещерах. Это особый мир, и пещеры формируются на протяжении очень длительного времени, которое охватывает сотни тысяч и миллионы лет. И в процессе формирования карстовых полостей в пещерах формируется собственный, уникальный, абсолютно неповторимый, значит, мир животных, который связан с конкретной пещерой. Аԥсны аԥсабара еибаркыра ахаангьы анҭыҵтәи аҵарауаа аднаԥхьалон, иахьагьы убас. Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аҵиаа ахьчаразы аҭҵаарадырратә институт ахаҭарнак Александр Коваль мызкы инеиҳаны Аԥснытәи аҵарауаа иара илахәны аԥшаарақәа мҩаԥыргалоит. Мы занимаемся биоспелеологическим исследованием, то есть изучение фауны пещер Абхазии. Вообще Абхазия — это, конечно, клондайк для спелеологов и биоспелеологов. В Абхазии находятся четыре самые глубокие пещеры мира. Четыре. Это вот пещера, например, номер один по глубине в мире, 2012 метров, находится она в массиве, карстовом массиве Арабика. Это в свое время как Эверест среди гор, только наоборот. Эверест со знаком минус, то есть в другую сторону. 2012 метров, 2212 метров глубина этой пещеры. Это почти он начинается на 2200, почти выходит на уровень моря. Ҳтәыла аҭҵаарадырратә институтқәа изларылшо ала аҿыц ԥшаарақәа ирышьҭоуп. Рыҭҵааратә мҩаҿы ирԥыло ауадаҩрақәа шырацәоугьы рхықәкы анагӡара иацәхьаҵуеит ҳәа уҳәо иҟам. Амала ацхыраара шырҭаху лабҿаба иубарҭоуп. Адырраҭара ахыркәшарахь инеит. Абас еиԥш ишьақәгылан уахатәи апрограмма. Абзиараз.